नेकपा माओवादी क्रान्तिकारीया मेयरया उम्मेदवार गोर्की श्रेष्ठयात मञ्जुना, ई 5गू मिनेट। थन वःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं फुकसित जिगु ज्वजलपा। आः जि दागा खँ जि सुरु वया। थन सुरुइ जि सडक विस्तारया विषयलय् जि नं नवाये। अले जि आर्मी हेडक्वार्टर दु, विषय नं जि नवाये। तर सडक विस्तारया विषयलय् तसकं अन्याय जुल धकाः जि थः नं व विषय जि भाग कया, नेपाल बन्द याःगुलिइ भाग कया, जि नं थः नं ज्वंकाः जि पुलिस क्लबय् जि वनागु दु। जिगु व जक मखु, अन वय्कःपिं अनसन जूगु थाय् वनाः नं जिं नं जिगु थःगु पार्टी अध्यक्ष हयाः नं जिमिसं समर्थन याकागु दु। जिमि पार्टी थुकियात सशक्त रूपं जिपिं सनी। थ्व सरकारं यानाच्वंगु दु। थ्व जनतायात बिना मुआब्जा, बिना मनपरी धकाः थन गुगु वनाच्वंगु दु, थुकियात जिगु पाखें विरोध। जि अन यदि मेयर जुयाः वन धाःसा उकिइ नं जि सशक्त रूपं जि ल्वाये, जि जनताया अन्याय जूपिनि लागि जि ल्वाये। दोस्रो, आर्मी हेडक्वार्टर गुगु सनी यानाच्वंगु दु। जिं छगू छु धाये धाःसा नेपालया लागि गु आर्मी देशय् ततःखागु छेँ दय्काच्वंगु दु, ततःजाःगु दय्काच्वंगु दु, थ्व उलि आवश्यक मखना। छाय् इमिसं हिसाबं छु खं, अलग हे दु। जिं छु धाये धाःसा नेपाल यदि बचे यायेगु खःसा, नेपाल यदि बचे यायेगु खःसा, नेपाली सिमानाय् च्वंपिं मर्स्यातय्त जिगु देशया भावना ब्वलंके माःगु दु। थ्व सुं सरकारं याःगु मरु, मेगु पञ्चायत सरकारं याःगु मरु, आःया सरकारं याःगु मरु। छिपिं न्ह्याबलें इमित मर्स्यातय्त, छिपिं 2 नम्बरया नागरिक, छिपिं दोस्रो नागरिक धकाः गु भावना व्यक्त यानाच्वंगु दु। मेगु पञ्चायत कालमा चाहिँ आःतकं थ्व यानाच्वंगु दु। अले थ्व सरकारं नं याःगु मरु। आः, मेगु संविधान विषयलय् जिपिं खँ ल्हाये, थ्व संविधान देशया लोकप्रिय संविधान मखु। थ्वसिबय् बरु बांलाः खन, अन्तरिम संविधान दु, थ्व उल्टा कनं मद्यः। तर झीत क्वह्यंगु संविधान बियातल। अय्सां नं जिगु पार्टी बहिष्कार याःसां तबि नं जिगु पार्टी छगू मोर्चा, देशभक्त जनगणतान्त्रिक मोर्चा दय्काः का छम्ह थन वनाः दुहां हुँ, छिमि जनताया लागि सम्मान ब्यु धकाः जि थुगु दुहां वयाच्वनागु दु। जि यदि त्यात धाःसा थ्व जनताया सम्पूर्ण अधिकारया लागि जि ल्वाये। थ्व सरकार, थ्व नेकपा एमाले, माओवादी, नेपाली कांग्रेस, अले राप्रपा धाःपिं छिपिं पटक पटक सरकारय् वन, थौं बीसौं तीसौं वर्ष सरकारय् वन, जनताया समस्या न्ह्याबलें जस्ताको तस्तै। छिमित जि वनाः थः याये, व वनाः थः याये, तर व्यक्तिगत रूपं वय्कःपिं बांलाः जुइ, जि गय् जूगु धायेगु छु खः। तर वय्कःपिन्त च्वय् रिमोटं संकल धाःसा वय्कःपिन्सं छुं याये फइ मखु। तर जितः याये फइ मखु। जिगु पार्टी, जिगु थःगु कमान्ड दु, जि थ्व नेवाः दु, जि आः जक मखु, देश सर्वजाति अधिकार वन धकाः जिमिसं 2038 सालय् दय्काः जिमिसं वइ खः। अले तामाङ, गुरुङ, मगर, राई, लिम्बू, मेचे, धिमाल, फुक्क संगठित यानाः वयाच्वनागु खः। आः वयाः विभिन्न न्हू न्हू पार्टी दय्काः जिमि जाति अधिकार उठे यावइ धकाः वय्कःपिं झायाच्वन। जिपिं अबलय् निरन्तर दनि, आः नं दनि। वय्कःपिं गु आः वयाच्वंपिं खः। जिमि अग्रजपिन्सं वय्कःपिन्त तालिम यानाः छम्ह जिमि एकदम थक्सय् जिमि जनताया लागि ल्वानाच्वंगु धाल, अधिकारया लागि धाल, वय्कःपिन्त धन्यवाद, याये फयेमा। व दु, अले जिं आः आर्मीया हेडक्वार्टर दु, दय्काः वयागु दु। थ्व स्थानीय निकाय सरकार मरु कारणं आर्मी याःगु खः। तर थुकिया लागि यदि जि अन मेयर जुयाः वन धाःसा जिं तुरुन्त बन्द याये, जिगु थःगु पक्षं याये, मजुल धाःसा जिं जनतायाके सहयोग काये। तर थ्व सरकार न्ह्याबलें थःगु हे धकाः पेलय् यानाः वयाच्वंगु। अथे तुं आः थन पुरातात्विक विषयलय् धाल, पुरातात्विक विषयलय् थन गु रानीपुखू दु, रानीपुखुली लः मदयाच्वंगु दु, गय् यानाः विषय याये, थ्व विषयलय् जिं प्राविधिक रूपं जि थः प्राविधिक मखुसां नं जि प्राविधिक विभागय् च्वनाः जि चिफ इन्जिनियर पीए, जि ज्या यानाः अन जि अध्ययन यायेगु मौका दत। अले अन रानीपुखुली जिं गय् यानाः लः जाय्के बी, व रानीपुखू पुलां न्हूगु गय् दय्के व नं जिके छगू सोच दु। छाय्धाःसा व थौंया सिमेन्टं दय्के मज्यू। अले पुलांपिं झीथाय् दकःमि नायः, सिँकःमि नायःपिन्त तयाः व थन देगः विभिन्न पुरातात्विक यंकेमाःगु दु। थौं न्ह्याइपिं सिँकःमि दकःमित फुक्कं झ्यालय् लानाच्वंगु दु। वय्कःपिन्त हयाः, वय्कःपिन्त रोजगार बियाः न्ह्यःने हयेमाःगु सोच दु। अले जि ढलया विषयलय् छु धाये धाःसा जि ढल निकास विभागय् नं च्वनाः ज्या यानागु कारणं थन गुगु धयाच्वंगु दु। धल एकदम बेढंगं थन धल वनाच्वंगु दु। अय्‌जूगुलिं थ्व धल तक याना याये ज्यू। थ्व नं वैज्ञानिक ढंगं यंकेमाःगु दु। थन खालि अव्यवस्थित ढंगं बसोबास जुयाच्वंगु दु। थ्व व्यवस्था याये तसकं थाकुयाच्वंगु दु। अय्‌जूगुलिं थुकित नं जिं बांलाक न्ह्यःने यंके। अले थन भाषिक विषयलय् धाःसा गुगु वल, जि भाषिक आन्दोलनय् जि सुरु जुयागु खः। जि अमेरिका भियतनामीत गु दमन याःगु इलय् गु खः, विषयलय् जि, जिं नं छम्ह राजनीतिइ वनेमाः धकाः जि 22 साल, 23 साल जि विद्यार्थी टाइमय् जि राजनीतिइ वनागु खः, अनंलि जि सुरु यानागु खः। अय्‌जूगुलिं थन आः नं यदि विदेशी असमान सन्धिया लागि नं यदि वय्कःपिन्सं हिम्मत दुसा नवानादिसँ, छिकपिनि पार्टीया नेतां माने मवःसा जिपिं वया धकाः जि नेपाल व भारतया असमान सन्धि, यदि चीन नापं असमान सन्धि दुसा जि उकिया लागि विरोध यायेत जि तयार दु। वय्कःपिनि हिम्मत दुसा वय्कःपिन्सं धैदिसँ छु छु दु। अले दोस्रो, अले मातृभाषा शिक्षा विषयलय् जि छु धाये धाल धाःसा, जि जगत सुन्दरया छम्ह जि अनुयायी खः। वय्कःया छाना जि छु लगा जि जगत सुन्दरया काय् नाप जि च्वना, नाप जि झाइदौ दु। वय्कः जगत सुन्दरया काय् नाप जि च्वना नजिक जि छु धाल धाःसा, मातृभाषा शिक्षा बीमाः। थ्व मजूगु कारण चाहिँ लिपलां जक खः। अय्जूगुलिं मातृभाषा शिक्षा बीगु लागि यदि जिगु थुगु थासय् वल धकाः धाल धाःसा जिं चाहिँ अन शिक्षा मन्त्रालयं कोटा मबिस मे खन थन छु धाल धाःसा हरेक स्कुलय् स्कुलय् शिक्षकतय् कोटा मरु। अय्जूगुलिं इमिसं सरकारं इमित कोटा बिया मतः, शिक्षक कोटा मरु। शिक्षक कोटा मरुसा, गबलय् तक शिक्षक कोटा दइ मखु, अबलय् महानगरपालिकाय् थन अनिवार्य बजेटं शिक्षक तये याइगु जुइ, जब चाहिँ शिक्षा मन्त्रालय इमित धाल धाःसा वये धुन वनी जुइ, थन फति फति जिउ चाहिँ सरकारी स्कुल, अले निजी स्कुल नं चाहिँ नेवाः भाषां शिक्षा बीकेगु ज्या जुइ। अले सम्पूर्ण वडा जि नेवाः भाषां निवेदन कायेगु ज्या जुइ, उकित जिउ स्वागत याये। जि छम्ह नेवाः खः, जि नेवाःया लागि, जि छम्ह नेपाली खः, जि नेपालीया लागि जि छगू ज्या याये धइगु जिउ छगू कुतः दु। अले थन लःया लागि नं थन गु थन मेलम्ची मेलम्ची धकाः धयाच्वंगु दु। थन लःया गु अव्यवस्थित जुयाच्वंगु दु, लःया गु थन चुहावट जुयाच्वंगु दु। व इथं थन रोका यायेमाःगु दु। जब तक सुधार रोका जुइ मखु, अन लः जुइ मखु। आः थथे तुं थन लःया, निभाःया थाय् थासय् जमिन अतिक्रमण जुयाच्वंगु दु। आः थन न्ह्यः न्ह्यः महानगरय् वःपिं, वडाय् वःपिं मनूतय्सं अन वःपिं नाप मिलेमतो जुयाः जग्गा अतिक्रमण याकाः बिक्री थिसा जुयाच्वंगु दु। अले आः थुकिं चाहिँ जनि फुक्क थन टोल टोलय् वडा वडा जनताया समिति दय्काः अन गन गन जमिन मिचे जूगु दु, व जमिन मिचे जूगु धयानि। अले न्हाचः गु धाल ततःजाःगु गु छेँ दय्कूगु दु, टावर दय्कूगु धाःगु दु, व थासय् जि वने चाःसा जिं इमित तुं धरोहर याकाबी। जिमिके लागि जिं आः याये, जि चाहिँ छप्ति नं जि ग्याये मखु। ग्याये मखु। अले जि चाहिँ जिउ भिवाजी चुनावय् जि वना। भाकाय् वना पार्टी, जिमि पार्टी दर्ता याःवना। जिमित चाहिँ चुनाव चिन्ह जिमित मब्यू। अय्जूगुलिं जि स्वतन्त्र रूपमा जि चाहिँ देशभक्त जन गणतान्त्रिक मोर्चा नामं जि चुनाव चिं काल। जि स्वतन्त्र चिं ब्यूबलय् नं जितः चाहिँ म्हिगः प्यं बहनी से लिपा कतक जि चुनाव चिं काये माल। जिउ चुनाव चिं क छिकपिन्त भगाः वयाः थन च्वंपिन्त छेँ दय्केत मदय्क मगाः अप्वः चिं दला जूगु दु। आः जिके छिकपिं प्रेस संस्थां थथे वये मफुगुलिं जिं दुसा धयाच्वना। जितः चिं ला जूगु दु। आः थ्व हे सरकार, थ्व हे मि चुज्वःपिन्सं चुनावय् वःपिन्त चिं बी मखु धकाः गु सरकारतय्त गु मेगु पार्टीतय्त बी मखु धइगु थ्व नं अप्रजातान्त्रिक खः। थ्व संविधान हे अप्रजातान्त्रिक। जिमिसं चाहिँ जनताया अधिकार बी धकाः याःगु मरु, बिल्कुल हनन याःगु दु। अले थ्व संविधान विपरीत व यानाच्वंगु दु, उकिया लागि जिमि नं ल्वाना वने, जिमि पार्टी ल्वाना वने, जिमिसं व याये। जनता चाहिँ यदि जि चाहिँ न्हापां चाहिँ टाइम टाइम जि गबलें जेल, गबलें ह्याबलें ल्वाना उखुन्हु तक नं जि चाहिँ सडक विस्तारया विषयलय् वना जि थौं चाहिँ यानाच्वनागु ल्वानाच्वनागु दु। अले यदि जनतां जितः साथ बिल धाःसा जि ह्याबलें नं जनताया लागि आः थन आः च्वंगु मेगु खँ दु, विभिन्न थासय् थन चाहिँ नखःचखःया विषयलय् नं जि उके विशेषज्ञ जि मखु। जि मखु जुल। अन गुगु दु, व हरेक व अथवा इमि जि नायःपिं तयाः, इमि समिति दय्काः, जि गथे याःसा जी, गुलि बजेट तःसा जी, धइगु थुकिं नं जि निरकल याये, धइगु जि मनंतुना, जि प्रार्थना याये।